अरे फूल। हाँ रवि। अरे, या हिटलर ऊं तो बातां म आगी। जमीन तन्नु सोच ले, अपने धोरे आए गई। न्यू सोच ले, बात बन गई सै। हाँ, पर यार, गोज में अठन्नी नहीं यार, पैसे मांग मांग का गुजारा करना पड़ रिया है। यार, इसा जुगाड़ बना ना कि अपने धोरे पैसे आवे। देख, वो तो काम आपां न चवन्नी दे कोनी। एक काम करां, एक किला डगा दां, फेर आपणे धोरे पैसे पैसे। ओए होए, या तो तने मेरे मुंह की बात काढ के अपने मुंह में घाल कर बाहर काढ दिया। मैं तेरे मुंह म त काढ्योड़ी बात आपणे में, बावळा स के? वो भी तू तीन-तीन महीने कोलगेट नहीं करता। अरे ये ना छोड़, पहला मेरी बात सुन। अरे, आगी, आगी, चुप रह, चुप रह। के खुसर फुसर चल रही है? कुछ ना। कुछ ना, हम तो नू कह रहे थे कि मेरा ब्याह हो जाएगा, फिर तने काम करने की कतई जरूरत कोन है, वा तेरी सेवा पाणी करा करेगी। खड़ा हो ले, तू छोटा है। तेरी बड्डी बाण तो खड़ी से, अर तू बैठ्या से, तने शर्म कोनी आंदी? खड़े हो। अरे, तू भी खड़ा हो। जाओ, रोटियां की तैयारी कर लो। आजा। और रोटी इनकी भी बनानी है। और क्या हम पड़ोसियां खा के आवांगे? हद है तेरे। और सुने, उरे ना, वो पतीला मांज दिए। पतीला पाछा मांजांगे, पहला इन्ना मांज ले। अरे यार, खड़ी से। जाओ इब। एक काम करके राजी नी, नौकरी तो पहले मना करते, घर का काम भी करदिया न रोए है। अरे, मन्ने तो किमे न किमे दाल में काला लागे। दाल तो पीली से। मेरा सुसरा पूरा पतीला ही काला से। भाभी राम राम। राम राम देवर, आजा। और भाभी, कोए दिक्कत हो तो बता। ना देवर, दिक्कत तो कोई कोन्या। तू खुदै दिक्कत से इस पूरे गांव में। हैं? क्या कहा आपने? देवर जी, मन्ने सुना था थारे रिश्ते आले आए थे आज। ए बेबे, देखो किसके कर्म फोड़ेगा। भाभी, ये करम तो इसके फोड़ देने। तेरी गैला भी एक रोला झगड़ा करण आळी और आ जागी पड़ोस में। अच्छा। ना ना, मैं ना करती ब्याह। कौवे गैल बुगला बैठा अच्छा लागेगा? हाँ, बुगले बरगा छोरा तो कर्म हुए। पर भाभी, मैं न्यू कहूँ था, 50 लाख आणे हैं थोड़े ही दिन में। अच्छा। हाँ, तन्ने किमे जरूरत हो तो बता दिए। ठीक से। ठीक है भाभी, मैं चालूं फेर। ठीक से देवर। ठीक है, जाऊं मैं। तू लिकड़ नै। ए बेबे मुस्कान, तू इस काले मीटर गैला थोड़ी राजी बोला कर। जो या 50 लाख रुपये की बात कह के गया है ना, वो इनके साची में आ सके हैं। ए कोण देवै था इस ता 50 लाख रुपये? ओए बांडा है यो। बेबे, माँ कहा करती थी अक जिसकी शकल भुंडी होया करे ना, उसकी किस्मत घणी तेज होया करे से। और ये बड्डे जमींदार तो से ही। आए जांगे रपिये। अर मन्नै जिस ता ब्याह करना है ना, रपिया खातर ना करना, ठीक सै? ठीक सै बेबे। आगे तेरी मर्जी। रे करमबीर के, उरे ना। राम राम बुआ। राम राम। पिछले कितने साल त तू म्हारे खेत बोवे है? 10 साल त बुआ। 10 साल में मन्नै ठेके के रुपये बढ़ाए हैं? ना बुआ। बेरा क्यूं ना बढ़ाए? ताकि तू अपने बालका ने पाल लेवे। यो तेरा एहसान रहेगा बुआ। 10 साल में खेत में तने कुरड़ी का खाद कितनी ब मारया है? एक बार भी नहीं बुआ। क्यों, तू कुरड़ी का खाद ना गेर के म्हारे खेत ने खराब करणा चाहवे के? ना बुआ, गलती होगी बुआ। आगे तै इसमें कुरड़ी का खाद गेरेगा अर 20 डंड बैठक मार। मार, मार, मार। बस मार दूं बुआ। 30। चल, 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 मार, मार। मेरा फोन आ गया है, मैं बात करके आऊँ हूँ, ध्यान त गिण। चार। चल, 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 चल। बस। हाँ, हाँ, एक आधी और मार दे बस। अरे, बस, होगी, बस, होगी। बस। ले, बीड़ी प्या। बीड़ी प्या दे। बीड़ी तो मैं कोन्या पिया करता। दो और मार। मार, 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 अरे। तावळा मार। छोड़ दे ना मेरे यार। बस होगी, जा। सही ए में हिटलर है भई या तो। ले रे डोलू, इस पर्ची में जो सामान से, वो दे दे फटाफट। अरे ओ, डोलू ना है मेरा नाम, सुरते है। अरे तेरा नाम बेशक सुरते हो, शकल तो तेरी डोलू बरगी से। एक बात बताऊं? हाँ, बोल। मेरा नाम चाहे सुरते हो, चाहे डोलू हो, पर थारे की तरिया नंगड़ कोना। कह ले बेटे, दो-चार दिन और नंगड़, पूरे 50 लाख रुपए आणे हैं। अरे, 1 लाख तन्ने दे दूंगा, भर लिए इस दुकान में सामान। 50 लाख? इन जैसे गरीबां की मदद हमने करणी पड़ेगी, और कौन करेगा? गाम के चौधरी आदमी तो हम सां। इस ताही तो देणे पड़ेंगे 1 लाख रुपये। ले चल, खड़े हो। घणा बोल्या ना, द्यूं नहीं गा। अरे, तू जा, चल। एक बात है सुरते, इकी बात में कॉन्फिडेंस तो था, पर नंगड़ धोरे आवेंगे कित्ते? कोई बात ना, बुआ ते मिल लूंगा, फिर बुआ ते बात करूंगा, भाई धोरे रपिये आवेंगे कित्ते? यो ठीक रहेगा। अरे ले सामान, अरे बढ़िया सी चाय बना ले। अरे कित्ती छोटा सा फोन का पाछा पड़ रही से, तेरे खातर ताई वाला फोन लेके आऊंगा। ताई आला फोन? तेरी कुण सी ताई फोन रखे है? अरे वो ताई वाला नहीं, वो सेब कबूड़ का निमा रखे है, वो फोन ले आऊंगा। बावली बूच, ऊ ना आईफोन कहा करे। अर एक बात बता, वो तो डेढ़ लाख का आवे है, तू 1.5 लाख रुपये कित्ते ले आवेगा? अरे कोई दिन में ना अपणा धोरे पूरे 50 लाख रुपये आवेंगे, एक फोन तेरा ले दूंगा। 50 लाख रुपये? फिर तो मैं इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाया करूंगी। ओ तरीका है, वो बढ़ा दिया काम भाई। पहला तो इसमें मुंह मटकाया करती, इब कुल्ले मटकाया करेगी। अरे किसे राजी हो रे सो? के बात? कदे खेत में भी गेड़ा मारे आया करे। अर वो छोटा कित है? बेबे, खेत में के? तहसील में चाला, वो जमीन आला काम हो जागा। अर वे रस्ते आले कदे भी आ सके से। इसा के तकाजा से? करवा द्यूंगी। नाम में तो करवाणा है, एक दिन लागेगा। थम कदे खेत में तो जाके कोनी आओ, अर मन्ने खेत में हांडना पड़े है। कद आवेंगे वे? एक दो दिन में आवेंगे। ठीक है बेबे, जाऊं मैं। फिर तो मैं भी चलूंगी, एक आधी सेल्फी ले आऊंगी। आप इंस्टा पे के नाम तो जी? या कोनी, मैं हूँ फूफा फूल सिंह के नाम ते। कर लिए सर्च। किस नाम त सो जी? तेरी घणी जबान चालण लागी सै, चक्कू सा। चल। हाँ भाई, कोई चौथा होगा जब तो ताश खेल लांगे। आ जागा, आ जागा, चौथा भी आ जागा। ले बा, वो आ गया, फुले आ गया। अरे फुले, आजा, ताश खेल लांगे। अरे कड़े ताश खिलावै ना, नंगड़ है, चवन्नी ले नी रहा। अरे ओ, गए वे दिन जब मैं नंगड़ होया करता, 10 दिन और रुक जाओ, पूरे 50 लाख रुपये आणे है। फिर थारे वर्गे गरीबा ने 10-10 हजार रुपये दे दूंगा। और के कह था, नंगड़? के लगा के खेल्या करो, समोसा की पार्टी? पिज्जा खुआऊंगा थमने, पिज्जा। मैं हारूं चाहे जीतूं। फुले, सारी हाण ला के खेलना जरूरी कोन्या। बैठ, आज ऊं खेल लेंगे। जा तो लिया ताश। हाँ, मैं ताश ले आऊं सू। रोटी खा ली? हाँ जी। चाय पी ली? हाँ, पेट भर के। फेर मेरी चा खोसन की सलाह से? जाओ एड़े ते। जम्मा मकोड़े की ढाल मेरी गेल गेल रहोगे। थोड़ी बहुत वार बैठण भी ना दे। यार, आपन इसका बॉडीगार्ड बनके गलती तो नहीं कर दी? बिरान मट्टी हो रही। और यार। तू कित था पहले? मैं सलमान खान का बॉडीगार्ड था। वो शेरा ले लिया उसने मेरी जगह पे, इब दोबारा जा नहीं सकता उड़े। क्यों झूठ बोल रहा है मेरे यारे? तेरी बता दे, तू कड़ा था? मैं तो मासूम शर्मा धोरा था। हाँ। खान पीण तो पूरी मौज थी उड़ै। हाँ। फिर दूसरे दिन गोली चाल रहा यार। अच्छा रे। मैं तो भाज आया उड़े त, घर के एकला हूँ मखा। हाँ, यह बात भी सही है भाई, घर भी संभालना जरूरी है। और मेरे यार। अरे हैं? यो के सौदा आ गया भाई गाम में? अरे सौदा तो सही है, वो काला मीटर पाछे लाग रहा है इसके। यो अपणा बुआ वाला भाई। आहो। अच्छा, अपन एक काम नहीं कर देंगे? कौन सा काम है? अपना नंबर लगा दे। बन सका है बात भाई। बन जाएगी ना? अच्छा, एक काम करा, पहले तू नंबर लगावे, पहले मैं लगाऊं? अरे नंबर तो कोए से का लागो, अरे और तो किमे हाथ पल्ला लाग्या नी, कम त कम बहु वाले चालें काम मत है। सही कहे। दोनों ट्राई मारेंगे। पहले तू मार फिर, काल ते प्लान शुरू कर दे फिर। और। बुआ राम राम। राम राम। अच्छा होया बुआ, तुम मने अड़े ही मिल गी, मैं थारे ही धोरे आऊं थी। के काम था? बुआ, मन्ने 30,000 रुपये चाहिए, दे देव ना। रपिये तो इब्बे कोन्या, फसल पे ले लिए। बुआ, क्यों झूठ बोलो हो? वर अभी तो मन्ने बता था थारे 50 लाख रुपये आए हैं। 50 लाख? और? फसल पे ले लियो, इब्बे ना है। बुआ, थमने ना देने तो उए नाट जाओ। फसल पे ले लियो, न्यूए तो कहने लाग री हूँ, नाटू कोन्या। ठीक से बुआ। आज तो गाहक भी बहुत कम है। अरे बुआ आ गई। बुआ राम राम। और बता बुआ, क्यूकर आणा होया? सुरते, आलू के भा है? आलू बुआ 30 रुपए किलो। मंडी का भाव बता। मंडी का बुआ 25 आवे है। म्हारी मंडी में थोक की दुकान से, बूझूं? बुआ, 10 रुपये किलो है। यो गया बे काम ते। यू लोगां लूट्टे है। घणी चौधर ना झाड़े, चुपचाप खड़्या रह। सुरते, लोगां ने लुटन लाग रिया से। मन्नै भी तो यो डायलॉग बोल्या था, फेर नो जूनियर कलाकारा इज्जत कोना भाई। बुआ, के लूटना से? पेट गुजारे ताई बालक पालने से। अच्छा, तू जिन्ने लुटण लाग रिया सै, उन्ने बालक कोनी पालणे? बुआ, बालक तो सब ने पालने से। अच्छा, तू न्यू बता, 50 लाख रुपये कद मिलेंगे? बुआ, देख, इसा है ना, मेरी दुकान में सामान भी कम हो गया, थोड़ा सा भर लूंगा, थोड़े से पीसे दे दिए मन्ने भी उधारे। कौण कह था 50 लाख रुपये आवैंगे? फुल्ले नै बताई थी। ओहो सुरते, उनकी भी साची मानै है के तू? अर मेरी बात सुण, वे जो समान लेण आवैं ना, उनतै समान ना दिए, जो मन्नै तेरे तै कह राखी है ना, वो ए समान देणा सै। ना ना बुआ, जो तू कहैगी वो ए दूँगा। हाँ, अर एक महीने का राशन पाणी बाँध ल्या। ठीक सै बुआ। ले। पकड़ लो। रै, पकड़ लो। कड़ै बुआ नै दुखी करोगे। बुआ, राम राम। राम राम। बुआ, वो फुल्ला न्यू कह था, 50 लाख रुपये आणे सैं। रामबीर, उनकी बातां पै भी कड़ै एतबार करै है तू। अर बुआ, मन्नै जरूरत थी, 5 एक लाख रुपये ही साध द्यो। ना रामबीर, रुपये कोन्या आणे किते तै। बुआ, उसनै तो दुकान पै जाकै चार आदमियां स्यामी कही सै। ओह नो! अक रुपये आवैंगे। वे झूठ बोलैं हैं। ठीक सै बुआ। अरे, किमे ना किमे तो रोळ लागै है भाई, और बड्डी रोळ है। सारा गाम झूठा तो ना होंदा भाई। 50-50 लाख का के करैगी? घर का नाश तो नहीं करणे की सोच रही है? किमे ना किमे तो सै मन में इनकै। मैडम, खड़े क्यां तै हो? चालो नै। अरे रवि, फूल, दोनों के दोनों बाहर आओ। रवि! अरे कित मरगे, कितनी वार होगी रुक्के मारदियां, बाहर आओ। हाँ बेबे, क्या हो गया? होया तो किम्मे कोनी, पर इब होवैगा। के बात होगी? न्यू बताओ, थारे धोरै 50 लाख रुपये कित तै आवैंगे? सारे गाम में गोवा दे राख्या सै थमनै, ठीक सै? रुपये मेरे धोरै माँगैं, मेरी बेइज्जती होवै है। बेबे, सारा ए गाम हमनै नंगड़ नंगड़ कहण कै है, अर दुकान आळा म्हारे तै उधार नहीं देता। कड़ै तै 50 लाख आवैं थे, वो तो हमनै मजाक में कह दी थी। कोए सोळा काम ना करो, मतलब है ना, हमेशा ओळा काम करणा। बेबे, लोग हमनै बीड़ी भी ना प्यांते, नंगड़ नंगड़ कही जां सैं। बस एक दो आगै मन्नै कह दी थी, न्यू हवा बणाण खात्तर। तन्नै ए कही सारे आगै। घणे बीरबल ना बणो इब थम। ठीक सै तो। जाओ, इब काम कर लो किमे। इब इस डंडे नै रोक कै आगै ना जाऊँ। कित भाज जाओ रै साळी सा? साळी? तू तो इस गाँव का भी कोन्या है, फेर तू मेरे तै साळी क्यां तै कहवै है? एक बात बता, वो काला मीटर साळी कहणे लाग रहा, तो मेरे में के बुराई है? अच्छा। देख, नौकरी करूँ गार्ड की, फेर सारी नौकरी है। खाण पीण की मौज, घूमण फिरण की मौज, काम किमे करणा नहीं। अगलां गेले गेले जरूर रहणा है, फेर ऐश पूरी। पहल्यां तन्नै नी बेरा कित कित रह लिया मैं। हनी सिंह, बॉबी देओल, अच्छा। कैटरीना कैफ। ओ। उन्नै छोड़ कै मैं तन्नै प्रपोज करण लाग रह्या हूँ। तू सारी बात छोड़। मैं तेरे गेल ब्याह करणा चाहूँ हूँ। और मेरी माँ नै दिखा कै अपणे घरां ले जाणा चाहूँ। दूर होकै बात कर मेरे तै, ठीक सै? ना सिर में ठा कै मारूँगी इस तसले नै। देख्या ना ऐसा ब्याह आळा। चल तू ब्याह नहीं करती, प्यार तो कर ले। अच्छा ठीक है, तो मैं हिटलर बुआ तै जाकै पूछ लूँ, अक तेरे तै प्यार करणा है कि नहीं करणा? ना ना, हिटलर बीच में कित तै आगी, तू है ना, हट जा पागल। आग्या लैन पै। जै आगै तै टोक दी ना, साची मोड़े पहुँच जाऊँगी मैं, अर तेरी नौकरी भी जांदी रहैगी। ना, उस आगै जिक्रा ना करिए तू। आगै तै दूर रहिए मेरे तै। अरे फूल। हाँ बेबे। आज तो सै एतवार, अर कल सोमवार सै। मैं तहसील में जाकै थारा वो जमीन आळा काम करवा आऊँगी। ठीक सै बेबे। अर वो रस्ता करवाणिया था ना, उसतै दे दियो आफरद। ठीक है बेबे, ला तो 2000 रुपये दे बेबे। 2000 क्यां के? अरे वो नंबरदार अर गवाह भी तो उड़ै लेकै जाणे पड़ैंगे ना बेबे। तो 200-300 लागैंगे। अरे 50 किल्ले दिक्खैं उननै, इतणे में ना मानैं। ठीक सै, फ्रिज पै चाबी पड़ी है अर अलमारी में तै 2000 रुपये ले ले। 2000। ठीक है। जा। बेबे, आज सोमवार सै नै। फेर भोले का बरती रहवैगा? बेबे, बढ़िया मजाक करै है। अरे इब मन्नै बरती रहण की के जरूरत सै? इब तू आज वा जमीन नाम करा ए देगी। हाँ, या बात तो ठीक कहवै है भाई, एक ना एक दिन तो नाम करवाणी ए सै। मैं के छाती पै धर कै ले जाऊँगी, थारी ए सै जमीन। और परी, या बात तो तू कती सौ की सौ कहवै सै। और के भाभी, करवाणी ए करवाणी। रवि, कित गया वो? मैं बोलूँ, रवि, वे कागज ल्याइए भाई। और उस नंबरदार तै अर गवाह तै कह दियो कि कदे टेम पै ना खड़े पावैं अर मैं उड़ै खड़ी रहूँ। हाँ बेबे, मन्नै फोन कर दिया था, वे आकै खड़े पावैंगे तन्नै। ठीक सै, मैं जां सूं तो इब। जाऊँ? हम नहीं चालां बेबे? इसमें सारे कुणबे की जरूरत कोनी होंदी, मेरी एकली की ए जरूरत सै, अर मैं एकली करवा आऊँगी, अर मैं एकली दिखूं सूं तन्नै? मतलब बेबे? मतलब यो सै, इसमें सारे कुणबे की जरूरत कोनी होंदी, अर वे दो मुस्टंडे जाण लाग रे रै। ठीक सै बेबे। ठीक सै, जां सूं मैं। रवि। आज सै सोमवार। अर हिटलर जा रही है तहसील में जमीन नाम कराण। अर न्यू सोच रै, जमीन तो नाम हो ए गई। इब कोए गाहक टोह ले। ठीक है यार। उस सीम आळे किल्ले नै डिगा देंगे। न्यू कर, तू भी कोई गाहक टोह और मैं भी कोई टोहूँ। ठीक है। ठीक है। चला।